أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنووسنێد وە یاد موسیبەت و شەهادەت ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەنساری و ئەسحابی و بەنەماڵەی، ان شاء الله. ئمڕوو دووم ڕووژ مانگ محەڕەمە. دووم ڕووژ مانگ محەڕەم ئەو ڕووژەسە کە ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی ڕەسیە زەو کەربەلا. لە دووی محەڕەم لە ساڵ 61 هجری کارەوان ئیمام حوسەین ڕەسیە زەو کەربەلا ڕووژ پەنجشەمە. ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی دەرنەچی لە مەدینە و یەکسەر هاتەرە عێراق و هاتەرە زەو کەربەلا. ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی لە مەدینەوە دەرچی ڕوو کردە مەککە چی حەج بکەد. مەوسم حەج بوو. وەختە ڕەسیە مەککە وەل بەنەماڵەیەو، کوڕی، براگانی، ئەوڵادی، ژنی، دوێتی، خوەشکی وەلیەو بوون. ڕووکردنە مەککە ئەرا حەج کردن، حەج بکەن، مەوسم حەج بوو. وەختە ڕەسینە مەککە و چەن مەنسەکیگ هاوردن لە مەناسک حەج کە ئوشنە پی حەج تەمەتوع. خەوەر ڕەسیە ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی ئەنەهو یەزید کوڕ معاویە، خودا لەعنەتیان بکەدن، 30 نەفەر کل کرد ئەرا مەککە، جاسوس، ئایەم کوش، و وتە پیان بچن حوسەین ها لە مەککە لە هەر کورە دینەی بکوشنەی، اغتیالی بکەن. اقتلوه ولو وجدتموه متعلقا بأستار الكعبة. ئەوەی شکڵە یەزید وتە پیان، وتە ئەو 30 نەفەرە، وتە پیان بچن ئەرا مەککە، حوسەین هاورە لە هەر کورە دینەی بکوشنەی. حتە لەو دینەی لکیاسە کەعبەوە، قوماشەگەی کەعبە گردیە، کساگەی کەعبە گردیە، بکوشنەی. وەختەی خەوەرە ڕەسیە ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی، دەرچی لە مەککە، حەجەگەی بڕی، قەڵبی کرد عومرەگەی، عومرەت تەمەتوع قەڵبی کرد ئەرا عومرە مفرەدە، لە شوونی دەرچی وتنە پی، یەبنە رسول الله، چەن رووژی تر تەڕویەسە، چەن رووژی تر تەڕویەسە، لە شوونی عەرەفەسە، لە شوونی عەیدە، یعنی مەناسک ها شوونت، ئەعمال حەج ها شوونت، ئەرا چەوڕی نیەکەید؟ وتە پیان نە، بمینم لە مەککە، خوینم ڕشیەت لە ناو ماڵ خودا، و من نیەتوام خوینم بڕشیەت لە ناو ماڵ خودا، احترامەن ئەرا ماڵ خودا، نیەتوام هەتک حورمەت ماڵ خودا بکریەت وە خوین من. فە نەوسیا دی ئیمام حوسەین دەرچی لە مەککە، برای و کوڕی و ژنی و خوەشکی و دوێتی و ئەوەگە وەلیەو دەرچی، دەرچین لە مەککە، روی کردنەو عراق. روی کردنەو عراق. فرە دەرچین وەل ئیمام حسێنەو، وەختە دەرچی وەرەو عراق. وەلی ئیمام حسێن لە ڕی خوتبە دا پیان، خوتبە دا پیان، وتە پیان: من چیمەرا قتل و قتال، من چیمەرا شەهادە، نەچیمەرا خاتر پارە و غەنائم و مەنسب و ماڵ دنیا. فە وەختە ئی چشتە ژنەفتن لە ئیمام حسێن، خوەیان کیشانەو چینەو. مەسافەیگ ری کرد ئیمام حسێن هەم خوتبە دا پیان، وتە پیان: من ئەیە مەبدەئمە، من هەدەفی دیرم، هەدەفەگەم ئەیەسە، مەبدەئم ئەیەسە. فە هەر کیگ تواد بکوشێد، شەهید بوود، بمینید وەلما. هەر کی مستەعد نییە بکوشێد، بلا بچدەو. فە فرە لەلیان انسحاب کردن و چینە و ئیمام حسێن وڵ کردن. تا ئیمام حسێن ڕەسیە زەو کەربەلا. ئیمام حسێن ڕەسیە زەو کەربەلا. لە چ تاریخیک؟ وتمە پیدان، ڕەسیە زەو کەربەلا لە تاریخ دوی محەڕەم، یعنی دوم ڕوژ محەڕەم، وەگە ئەی ڕوژە لە ساڵ 61 هجری، ڕوژ پەنجشەمە بی. ئیمام حسێن وەختە ڕەسیە زەو کەربەلا، پرسیار کرد لەبان زەو کەربەلا، وت: ئەی زەوێ چە ناویە؟ وتنە پی ناوی غاضریەس. وتە پیان: ناو تر دیرت؟ وتنە پی ئا. وت: چە ناویە؟ وتنە پی نەینەوا. وتە پیان: ناوی تر دیرت؟ وتنە پی ئا. وتە پیان: چە ناویە؟ وتنە پی کەربەلا. وت: اللهم إني أعوذ بك من الكرب والبلاء. داوەزن، داوەزیان، لە کوڵ حشتر و لە کوڵ ئەسپ داوەزیان. چە کردی جا ئیمام حسێن؟ یەکسەر پرسیار کرد: ئەی زەوێ هن کییە؟ وتنە پی: ئەیە زەو فڵانە کەسە، فڵانە کەسە، فڵانە کەسە. وتە پیان: توام بوینمان ئەی کەسەیلە. و بالفعل ئیمام حسێن دیان و زەوێگە لەلیان سەندەی. ڕەوایات دیریمن ئەلوا وشت، وشت ئیمام حسێن وەختە ڕەسیە زەو کەربەلا، ئەو زەوێ سەندەی لە خاونەیلی. سەندەی و 60 هەزار درهم دا پیان. 60 هەزار درهم دا پیان، دا ئەهل غاضریە و ئەهل نەینەوا، یعنی ئەو کەسەیلە لاروو ئەلەو شوونە نیشتوون، ئەلەو وڵاتە نیشتوون. زەوێگە لەلیان سەند و 60 هەزار درهم. پولەگە دا پیان ئیمام حسێن، وت: ئەی زەوێ دی بوێ ملک من. وتنە پی ئا، ملک تنە دی یەبنە رسول الله. یەک جاتر زەوێگە دارەوەی وە پیان، وتە پیان: پولەگە را خوەدان و زەوێگەیش زەوی خوەدانە لە من ئەرا ئیوە، بەس دو شەرت دیرم لەبان دان. وتنە پی: چەسەی دو شەرتە؟ وت: یەکم شەرت ئەوەسە هەر کی تێدن پرسیار کەێد لەبان قەورم، قەورم نیشانی بیەن، بشنە پی ئەیە قەور ئیمام حسینە. ئەیە یەکم شەرتە. هەر کی تێد زائر قەورم نیەناسد، ئیوە قەورم نیشانی بیەن، أرشدوه إلى قبري. ئەیە یەکم شەرت. دووەم شەرت، لە شوون کوشتنم، لە شوون مەقتەلم، سێ رووژ توام خزمەت زووارم بکەین. ئەو کەسەیلە لاروو تیەنە زیارەتم، زیارەت قەورم کەن، ئەی سێ رووژە توام لەلیدان خزمەت زووارم بکەین، نان و ئاو بەینە پیان. ئەیە دو شەرتە دیرم لەلیدان توام قەبول کەین وەپی، تانە قەبول کردن وەپی، قەبول کردن وەپی. فە ئیمام حسێن زەوێگە سەندەی، زەو کەربەلا سەندەی. خاس سێ سوال تر تێد لەیرەو. یەکی وشت ئەرا سەندەی، ئەرا چە سەندەی؟ و یەک جاتر دارەوەی وەپیان. ئەوەڵ جا بلا بشیمن ئەرا چە سەندەی. سەندەی تا ئەو زەو بودە مولک خوەی. خاس ئەرا چە بودە مولک خوەی؟ تاکو بتوێنت تەسەڕف بکەدن لەبان ئەو زەوێ، لە ناو ئەو زەوێ. خوەدان زانین، براگانم، خوەشکەگانم، کە حوکم شەرعی هەر ئنسانیک نیەتوێنێت لە ناو زەو یەکی تر تەسەڕف بکەدن و بدون ئذنی و بدون ڕزای. ئیسە بەشەریک، مەسەلەن، توات بچدرا ماڵ یەکیک، توات بچدرا ناو زەو یەکیک، خاوەن زەوەگە نیەزانت، قەبول نیەکەد، یا خاوەن ماڵەگە نیەزانت، قەبول نیەکەد، توێنید بچیدە ناو ئەو ماڵە، ماڵ خوەد نییە، یا ئەو بچیدە ناو ئەو زەوێ، زەو خوەد نییە، و زانید خاونەگەی قەبول نیەکەد و ڕازی نییە، توێنیدن هەڵس بنیش بکەید، بخۆید و بخەفید و هەڵسید و بنیشید، نیەتوێنید. شەرعەن حەرامە. عولەما ئویشن: لا يجوز التصرف بملك الغير. نیەتوێنید تەسەڕف بکەیدە وە ملک عاڵەم، ئین خوەد نییە، حەرامە شەرعەن. ئەیە یەکم سەبەب. دووم سەبەب، ئیمام حوسین سەڵام خودا لەبانی، هە لە دووی محەڕەم تا دەهم، ئەی هەشت ڕوژە تواد بنیشت، ئەڵاژت، بخەفت، بوست، تەسەڕفات تواد بکەد لەبان ئەو زەوێ. خاس ئەگەر زەو خوەی نەودن، کویشت خاونەگەی قەبول کەد، کویشت خاونەگەی ڕازیە. فە ئیمام حوسین نەتواس بکەفدە ئشکال شەرعی لەی ناحیەوە، و خوەی ئیمام مەعسومە و تەکلیف خوەی خاس زانت. عالمە ئیمام حوسین. فە زەوێگە سەن تا بودە مولک خوەی، تا وە سراحەت خوەی بتوێنێت هەڵس بنیش بکەدە ناو ئەو زەوێ. ئەوە یەک. دووم سەبەب، ئیمام حوسین هە لە دووی محەڕەمەو تا دەهم، تا کوشیا نماز کرد. نماز کرد. نماز کرد. فەرائض، نەوافل، نماز کرد. کە حوکم شەرعی، فوقەها ئەلوا ئویشن، ئویشن ئنسان نیەتوێنێت لە ناو مولک عاڵەم نماز بکەد. مولک خوەی نییە، نیەتوێنێت لە ناوی نماز بکەد. خاوەن ئەو ماڵە، خاوەن ئەو زەوێ، خاوەن ئەو فندقە، خاوەن ئەو مەطعەمە، خاوەن ئەو شوونە لارە توایدەتی. ئەگەر ڕازیە نماز لەو شوونە بکەیت، قەی نیەکەد. ئەگەر ڕازی نییە، قەبول نیەکەد، ئذن نەیاسەپید، ڕوخسە نەیاسەپید، نیەتوێنی نماز بکەیدە لەو شوونە. خاوەن زەوێگە نیەزانت، چیدەسە ناو زەوێگەی و زانید نیەزانتن و زانید قەبول نیەکەد و ئذن نەیاسەپید و نمازە لەو شوونە کەید. گشت فوقەها ئوشن، ئەوەلەن تەکلیفەن، حەرامە لەبانت ئەلوا چشتی بکەید، بچیدە ناو زەو عاڵەم، بچیدە شوون عاڵەم، شوون خوەد نییە ئەو شوونە نمازەتی بکەید، هەم حەرامە لەبانت و هەمیش نمازەگەت باطلە. لێن ئەو نمازە ئەگەر بکرێت لە زەوی مەغصوب، باطلە. ئەو نمازە بکرێت لە زەوی مەغصوب، باطلە. فە ئیمام حوسێن لە دووی محەڕەم تا دەی محەڕەم نماز کرد، فە نەتواست نمازەگەی باطل بوود، لە ناو ئەو زەوێ بوود و خاونەگەی ڕازی نییە، فە تا نمازەگەی سەح بوود و نەکەفدە مەعسیەی خودا، زەوێگە سەند. ئەیە دووم سەبەب. سیم سەبەب، انشاءاللە، ئەرادان ئوشمەی، بلا یەک ناوبڕی بویمن لە شوونی تێمە خزمەتدان، انشاءاللە. براگانم، خوەشکەگانم، هاتمەو ئەرا خزمەتدان لە تازەوە. وتیمن ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، زەو کەربەلا سەند، یەکم تا بتوێنت تەسەڕف بکەد لە ناو ئەو زەوێ، نەکەفدە ئشکال شەرعی. دووم، وتیمن تا ئیمام حوسێن نماز وەختە بکەد لەبان ئەو زەوێ، نەکەفدە ئشکال شەرعی. فقها ئەلوا ئوشن: لا تصح الصلاة في الأرض المغصوبة. زەویگە خاونەگەی خەوەر نەیرد، خاونەگەی ئذن نەیاسە کەس نماز لەتی بکەد. خاونەگەی ڕوخسە نیاسە کەس لەناو زەوێگەی نماز بکەد، و ئەو کەسە تیەێد لەناو ئەو زەوێ نماز کەد، ئەیە هەم حەرامە لەبانی، و هەمیش نمازەگەی باطلە، باعتبار خاونەگەی ئذن و ڕوخسە نەیایە، وەختە ئذن و ڕوخسە نەیەدن و قەبول نەکەد، ئەو نمازە کریەێدن لەبان ئەو زەوێ، ئوشنەپی ئەرض مەغصوبە، ئەو زەوێ یەعنی وەک غەصبی چما کردیدە. فە ئیمام حوسێن نەتواست بکەفدە ئشکال شەرعی لە ناحیەی نمازەگەیەو، زەو کەربەلا سەن تا بوودە ملک خوەی، تاکو بتوێنێد لا خوەی وەسەر خوەی نماز بکەد لەناو ئەو زەوێ. سیم سەبەب، خوەدان زانین، براگانم، خوەشکەگانم، ئنسان وەختە مرد گەرە دەفنی بکریەێد. دەفن واجبە. دەفنی لە کورە بکریەێد؟ دەفنی بکریەێد لە زەو. و ئەو زەویشە هەم گەرە مەغصوب نەودن، نەفس قسە ئوشیمن. ئەو زەوێ گەرە مەغصوب نەودن. نیەود من ئمڕوو ئەگەر یەکیگم بمرد، بام بچم دەفنی بکەم لە زەو عاڵەم. نیەودن. شەرعەن حەرامە. شەرعەن حەرامە. فوقەها ئەلوا ئوشن. ئوشن نیەود یەکیگ باد مردی دەفن بکەێد لە زەو یەکی تر. و زانم من ئەو کەسە خاون زەوێگە نە ڕوخسە دایە، نە ئذن دایە و نە قەبول کەدن. لذلك ئمڕوو فرە عاڵەم پرسیار کەن لە مەکتەبەگەی سەید، ئوشن باوگمان، برامان دەفن کردیمنە لەی زەوێ، لە خوەمانە، زەو خوەمانە. دەفانەگە وتیە ئێ زەوێگەدانە. باوگمان لە تی دەفن کردیمنە، دویای فەترەیگ خاون زەوێگە هاتیە وتیە ئێ زەو منە. لەی حالەتە چە بکەیم مەولانە؟ قەبول نیەکەدن زەوێگە بفروشدە پیمان و قەبول نیەکەد باوگم بیلیمن لەناو زەوێگەی. حکمی چەسە؟ حکمی فەقیه، عالم، مەرجع، ئەلوا ئوشت. ئوشت گەرە ئەو قەورە بکەنین، مردیەگەدان نەقلی بکەین ئەرا زەو خوەدان. لەینیە ئەوە زەو عاڵەمە و قەبول نیەکەن. نیەودن یەکی مردی دەفن بکەد لە زەوێگ مەغصوب بودن. فە ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی زانە دەخوەی ڕوژ عاشورا کوشێد و دەفن کریەێد ئەلەو زەوێ. نەتواست دەفنی بکەن لە زەو عاڵەم، لەناو زەو یەکی تر، تا نەکەفدە ئشکال شەرعی ئەو کەسە لارو دەفن ئیمام حوسێن کەدن. لذلك ئیمام حوسێن ئەو زەوێ سەند، یەکم تا سراحەت خوەی بوەد، تەسەڕفات بکەد لەبان ئەو زەوێ، بخەفت، هەڵست، بنیشت. دووەم تا نماز بکەد و ئسراحەت خوەی لەناو ئەو زەوێ، دی بودە ملک خوەی، نمازەگەی سەحە. سیەم تا وەختە دەفنی بکریەێد، دەفنی کریەێدن لەناو زەوی خوەی و لەناو ملک خوەی. ئەیە سەبەبەگەیە کە ئیمام حوسێن ئەو زەوێ سەند. یەکی تیەێد ئوشت ئەرا سەندەی، ئەرا خاتر ئەی سەبەبە سەندەی. ئەرا خاتر ئەی سەبەبە سەندەی. خاس. بالنسبە ئەرا دووەم محەڕەم وتیمن، ئیمام حوسێن ڕەسیە زەو کەربەلا. لە دووەم ڕوژ محەڕەم ئەو زەوێ سەند لە خاوەن زەوێگە. دویاوسا پرسیار کرد لەبان ناو ئەو زەوێ، وتنە پی کەربەلا. ئیمام حوسێن وت: اللهم إني أعوذ بك من كرب وبلاء. انزلوا. وتە پیان داوەزن لە کوڵ ئەسپ و لە کوڵ حشتر، چادر لەیرە هەڵبیەن و لەیرە دانیشن، ئەیە شوونمانە. ئەلەورە نیشتن. ئەلەورە نیشتن. کی بوو لە کەربەلا وەختە ئیمام حوسێن چی ڕەسیە زەو کەربەلا؟ کی لە نوای بوو؟ حوڕ لە نوای بوو. حوڕ کوڕ یەزید ڕیاحی، سەڵام خودا لەبانی. حوڕ لەورە بوو وەل 1000 نەفەرە، 1000 نەفەر وەلیەو بوو، 1000 ئەسپ سوار، شمشیر قەیان، فارس، فارس شنە پیان. چەوڕی ئیمام حوسێن کردن. ئەرا چە؟ تا نەیلنان ئیمام حوسێن نەیلن بچدە کوفە، دەرچینەو دەیشت کوفە دور، تا ئیمام حوسێن خوەی و کاروانی و قافلەگەی نەڕەسنە کوفە، فە حوڕ نوای ئیمام حوسێن گرد، نەیشتەی بچدە کوفە، نەیشتەی بچدە دواوەرە مەدینەی باپیری پێغەمەر، سەڵام خودا لەبانی. نوای گرد، نەیشتێ بچدە دوا و نەیشتێ بچدە نوا. کل کرد یەزید ئەرا والی لەبان کوفە. والی یەزید لەبان کوفە کیە؟ عوبەیداللە ئبن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد. نعمان بن بەشیر بو. نعمان بن بەشیر، یەزید دیەی ئەو شەخسیە نیە بتوێنێد ئیدارەی کوفە بوەدە سەر. یەکسەر عەزلی کرد، کل ئبن زیاد کرد، عوبەیداللە کە خوەی والی بو، والی باوگیشی بو، معاویە خودا لەعنەتیان بکەد، لە بەسڕە. یەکسەر رسالە رای کل کرد، وتەپی بەو ئستلام ولایەی کوفە بکە. لە بەسڕەوە هاتەرا کوفە، عوبەیداللە کوڕ زیاد، خودا لەعنەتیان بکەد. ئستقرار کرد لە کوفە، هاتە ناو کوفە و نیەتوام ئیسە من ئەحداثەگەی کوفە رادان بوشم. چە بو؟ چون چە ناو قەسر الئمارە و چون التقا کرد وەل مختار و چون التقا کرد وەل هانی بن عروە و چون مسلم کوشیا. ئەی ئەحداثە گشتی نیەتوام ئیسە بوشمەی، وەختی نیە. بەس تواسم ئەیە بوشم تا بزانین ئەنەهو والی یەزید لەبان کوفە کیە و عوبەیداللە کوڕ زیاد، خودا لەعنەتی بکەد، ئنسان مجرمی بو، ئنسان فرە گەنیگ بو، هیچ رەحمەت لە دڵی نەوی، ضد ئەهل البەیت بو، ضد ئیمام حسین بو. فە چە کرد؟ عوبەیداللە بن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد، جەیش کل کرد، حازر کرد، جاری کلی نەکرد، حازریان کرد لە کوفە، جەندیان کرد، حازریان کرد. لەی ئانە وەختە ئیمام حسین رەسی ئەرا زەو کەربەلا لە دوی محەڕەم و حڕ بن یەزید ڕیاحی وە 1000 نەفەرەو لەورە بوون، نەیشتن ئیمام حسین بچد ئەرا کوفە و نەیشتنەی بچدە دواوەرا مەدینە. چە کرد حڕ؟ یەکسەر رسالە کل کرد ئەرا ئبن زیاد لە کوفە، خودا لەعنەتی بکەد. وتە پی ئیمام حسین رەسیە زەو کەربەلا. ئەمر چە دەیت؟ چە بکەم ئیسە من؟ یەکسەر ئبن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد، 4000 نەفەر کل کرد وەل عومەر کوڕ سەعدەو. کلیان کرد ئەرا کورە؟ کلیان کرد ئەرا کەربەلا. عومەر کوڕ سەعد، خودا لەعنەتی بکەد، وە 4000 نەفەرەو هاتەرا کەربەلا. لەوریشە حڕ 1000 نەفەر هاوەلیەو بوینە یەکەو، بوینە 5000 نەفەر. 5000 نەفەر وە قیادەی عومەر کوڕ سەعد و قیادەی حڕ کوڕ یەزید ڕیاحی. بوینە 5000. ئەی 5000ە چە کردن؟ دەور ئیمام حسین دان، دەوری گردن، یعنی حەسری کردن، محاصرەی کردن، تەوقی کردن، نەیشتنەی ئیلا ئولا بکەد. و خەوەر کل کردن ئەرا ئبن زیاد ئەنەهو ئیمە ڕەسیمن و ئیسە هایمنە زەو کەربەلا، شمارەمان 5000 نەفەرە، دەور ئیمام حسین دایمنە، دەوری گردیمنە. چە کرد ئبن زیاد، خودا لەعنەتی بکەد؟ هەم جێش کل کرد، هەم جێش کل کرد. لە دوی محەڕەم تا نۆی محەڕەم، ئەی هەفت هەشت رووژە بەردەوام هەر جێش کل کەد. کوڕ زیاد، خودا لەعنەتی بکەد. عومەر کوڕ سەعد کەی رەسیە کەربەلا؟ سیەی موحەڕەم رەسیە کەربەلا. سیەی موحەڕەم رەسیە کەربەلا، کە خوەی سوە سیەی موحەڕەمە جێش عومەر کوڕ سەعد رەسدە زەو کەربەلا. فە لە دوی موحەڕەم تا نۆی موحەڕەم ئبن زیاد هە لە کوفەوە جێش کل کەدەرا کەربەلا. تا شمارەیان بوێ 30000 نەفەر. 30000 نەفەر، بعضیگ ئیشد 70000، بعضیگ ئیشد فرەتر، بعضیگ ئیشد کەمتر، بەس روایە سەحیحەگە بلا بشیمن 30000 نەفەر گردەو بوین لە زەو کەربەلا. دشمنەیل ئیمام حسین دەور ئیمام حسین دان، بڕیگ لەلیان لە کوڵ ئەسپەو بوین، بڕیگ لەلیان وە پاوە شمشیر قەیان دەور ئیمام حسین دان. ئەلەو رووژە دی تقریبا نۆی موحەڕەم ئەی شمارەیان رەسیە 30000 نەفەر. سەڵام خودا لەبان ئیمام حسین و لەبان بنەماڵەی. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوو. داوا کەیمن لە خودا تەبارک وتعالی بەردەوام وەفقمان بکەدەرا خزمەت ئیمام حسین و ئەرا زیارەتی، و وەفقمانیش بکەدەرا طاعەتی و ئەرا عیبادەتی، ان شاء الله. چەوڕیم بکەن تا سو شمە پیدان بنیشنە خێر. خودا وەلدانەو.